Ari kampung ku ini aku ge, ku darat ni. Kan kite ku darat. Pernah tidak ya, wo? Ah, rugi. Kini ana ruagan yang wakil orang bang. Takengon tengah na. Beluh motor jam 6 soboh, sawah jam 6 iyo. Jam 6 ya, wo. Motor sara wo beluh ya gere ara ne. Ini pedah male Takengon. Kemudian gere ara ya. Nimbang ini itu gere ara ya itu. Jemen na kune ta, Nan? Kune? Jemen na kune ta? Sana he. Urusan keadaan. Oh. Ini kan mereka menghormati saya. Ketimpang dua badan ke gere pok. Lama uji maglo. Lah harap bang dua duit. Seni, Nan? Seni na sana ku bilang, saya anak nanggung. Rujak kerta aku tunjak. Lah, anak ke gere pok, mesti, oh, gere pok, dua badan. Sumang. Pelangkahan. Hukum makaraw ya gere. Buku oya kusi meh tengah na, Nan, ge? Hah? Ke ara buku edet istiedet. Oh, ya, ni awan tengah na kusi ge? Oh, ya. Hama inan, ilnawet. Oh, ya, tengah na we mai. Ara kubaca. Asal ni anu ya, asal ni tanah liu ya. Oh. We maie. Oh. Ya nan gere ara buku oya ne. Itu tu sewara sara ya tengah na we. Buku-buku len kedang. Lo, gere ara oya. Ada ni, bayaran ara, pedah we, kite apa itu, kan? Kati ara ini ayate, ini ayate. Ari hadis we, wati kena. Ini lo. Jadi kite berhadis, berpani, cuma bicara ini. Di hadisnya kena cuma ringan. Kena awak ni tun sidah baru ara, Nan? Oh ya, aku belok ini, yo. Anan tun sidah ingat Anan ihin ta? Oh, aku, kami ari belang kini tun 45 kini datang. Tun sidah? Tun 45. 45 Anan kini? Oh. Merdeka ya, betul. Oh. Nge kul ke Anan ne? Lo, aku belok ingat. Tun sidah ingat Anan ta? Sana si aku kena kul sih baru ingat. Perintah orang belakang aku betul. Tun sidah ingat Anan? Anu, sana tun sidah yang ingat masa tun sidah dia kok. Siapa yang ingat ya? TII. Hah? TII. Tun 48. 48 jadi ke? 48. Saya ingat ini. Ingat Anan? Ingat. Rombol. Kayak anu ni gak ni ya, dia pecah ni ya. Sahan gecik tengah a, Anan? Masa oya? Oh. Isin. Ada tanah di situ. Anu, ngegal, bawang merah. Cabang tayu ke dia tanah. Telu lagi cik jauh mat juga. Sahan ari hin TII? Oh, gecik anu, ada masa oya. Oh, abang ni awan anu, abang Jalah ho. Oh. Oya masa oya tentara oya, we gecik. Sahan ari hin TII, Nan? Udah, TII. Awan mayo. Awan udah. Hati. Oh, di masa bujang we, di reta ite kite, si mayo awan aring wo. Oh. Oh, abang Aman Juna. Oh. Ada yang deli ya, dengan ada si kira awan-awan camat. Oh. Macam mak le tengah na lo. Si anu-anu le, kerja kubur sana. Si terus-terus aja lo. Oh. Nye dami. Tentu tengah na baru dami. Ara persetujuan dami, terus turun. Meh dami? Hanya supaya regla dia gitu. Hana supaya? Supaya ini kena dami. Oh. Mau dami pake ne turun. Oh. Berani ara den anu, GAM ke sana, ke sana, ke pecah-pecah nolak. Isi Poso, Poso kano. Ari Poso angin ya pulang arah ho, anu, boleh di so doyo, ne temuni pake a. Ya, pake di lo berani, berani tentera apa, bro, kumpul, uten ke. Ya, saya ke kelam ini ber kota sana lampu pe gere ara. Lampu bo anu, berani lah rara we. Seger pake timbak. Lah, iya, tadi kan. So, betul aja mak gere kumpul so berani. Yo, tinggi kok masa Diponegoro. Gerombolan ni i Poso. Mo, kota na tun sidah baru supaya. Tengku-tengku tengah na awan anu mugel ke? Awan lebih mugel ke? Oh. Ku Hasan Basri, tengku sa ade ni. Ini tengah na tengku-tengku. Perin tengku mayo kona. Oh, we mulo kumur, merai dia punya kote. Tige, itu opat, anu ke, nam, lime. Urang Gayo ni le kin PKI. PKI. Bukit itu kali, tanah kite ni aku gere ara, anak. Urang Bukit tu? Oh, ibu kan anak ini. PKI. Oh. Kona unuh nye. Keya baka kona unuh. Paya Kolak ho. Oh, tapi ngon ari Paya Rabu, we mugah pelin sana. Cik lono suri wakit. Keya tengah na. Harap sah mumuting ke syahadat, adi ambil unuh i pakea. Allah mai kekayaan Tuhan. Gere jen sawah pakea, nye Islam ni nawat. Nye we mulo. Unang mate he we PKI na. Ara tunu. Hana tuni? Ya, ho bercap. Lambang PKI ya? Hah? Lambang PKI. Oh, ije de keluar. Gere terapus ne? Hah? Gere terapus. Selo berapus, selo lagu anu. Tatu. Oh. Lagu tatu, ya. Oh. Lah, ne ko ya tuni urang tu, kona. Pake ali. Pelin kona unuh pakea? Pelin. Urang kite ni pelin, tengah raya ni tunu, ke gere ara tunu, ya. Sahan ihin te pelingkul na? Nah, isin ke ara le te keya. Urang Gayo ni le. Oh, ya, urang Bukit sana. Pelingkul, bosil. Nah, ini ya, tak ada. Aku terang-terang ini aja. Atu yang mau dalam raya, sekolah ya, di rumah ini. Kone ke tekari? Oh, ya, ini tanom dengan kecewa. Gere ara pake anu pe? Terus idah kite tanom jema ke jema. One tekari. Itanomen pora berarti. Urum hana unuhe ya, urum tentra? Pake tentra. Kami ya, weh. Hah? Gere ara ke algojoe. Yo, unuh, si pasal mah unuh ya. Lagu pos ya, ini timbang udah nawan. Gere ara sa nama, ini kok ada rek. Awan no kin hana? We gere ara unuh ne, jauh. Weh. Oh, Bang Gani, jak kecewa sana. Li unuh ipak ya? Ara le sana, tapi tugas jak kelaman ya. Kok tugas tulu, iyo, ke mana opat-opat, lime-lime. Aku empus taring. Weh, bro, apa? Gere terih hana? Hah? Gere terih empus taring? Gih, pelin hana empus jema. Hana ti jema tengah na empus taring, gere isin? Pelin hana bene berempus jema. Umah ni jarak, wah. Iya, empus arah sana tue pe, kal pe tue, ke ada. Iya, umah ni sa utah tengah na? Jarang ho jema si mu umah ni. Hana ti gere ihin murum? Abu Seni. Keran dana, ya, dana, gitu. Oh. Ini kan punya beli dana, ya, anak datu, ho. Ara lalu we, pa jarang jema mayo, warga koni le jema mayo. Ini ngeli. Iya, umah utara. Meh ini empus jema na berarti? Oh, menguber. Berarti tun sidah baru minah ini? Tun sidah, ada kali, umah ni. Umah ni tos ke tun 80. Umah ni? Iya, dan laku lo kami. Ihin sahan tengah na? Terus sapa ini? Kan ini beli ari datu muatan ni. Ada tiga rute. Yang tepas, amamu ya, tidak menjamu. Ko ke kona lah, ama saya anak, akan anakmu, akan muka anakmu ngajar. Kite lah tepas, kalau nama mager ke selalu, waktu ada tu, tengah jarak weh. Si si bekalang ni? Oh, ya, tepas sana. Isi umah ni? Oh, ya, na rasul umah kami. Tepas. Tepas sana, suku ke suku, ya. Oh, ya, ketige. Umah hahan pe i tengah na pemulo? Kami na se. Hana ti ku pakea atas? Selayan tanah, ane di tanah, kire datu, bagian ku ya atas. Ini gantian tanah, ganti usaha. Oh, ara pake geral? Bubuk. Bubuk manajer ku Simpang. Saya ini cakku, saya ini 50, aku pikir masih banyak pakea. Gih berani bubuk. Oh, bubuk anu, bubuk rafting. Sahan meraye, Dek? Ha, meraye? Hah? Ipiani. Si sara na nol juga. Si banan a le betihe, ya. Anu, si len-len a le betihe. Oh, we jam 5 mulak ke saku ya. We kekelem gih ke saku. We soboh nye yu, weh. We kelem gih, ulak we, weh, biasa. Isin i rafting. Kenret, bang anu, Darul.